Rem na agadi uli jaya. Atom rok de. Era de naji bo. Mamai dong, mamai dong. Oh my God. Right side gede, masi ili ning ko, era mo. Makai mas bo ba, ticket phaila ba. Sophaiba jang par par la longkhor bising habya bani. Para gua gini sebentar. Ode. Hamin dong de. Juthai ulining, jela star ulining, jela herkor ra thaya ha, ule bi action video masi ani sini khna rekha. Sini chikna reba, bo masi Tularam cave seba ora ha, ulining jini thangma ulining. Ode jing do sophaikha era ha phe chi ha. Bazar sokha, bazar pho jing pho ma ba jibai ta he, ulining do phang kha ulining. Tularam cave thangma le. Ska ulining bai phang na kor bai phang na. Tularam cave sibani hon. Yo, do se sophaiba. Ni kor jol lai he, jol lai he sophaikha. Sophai mane gari pha di la ha ra ge. Bren, bren kle. Pro saru male ja ha. Obore pro bola ba mu, ska do se sophaiba. Don time ja ha. Ani camera. Sare ek jara ha. Ode skala tha dol ni pura na era la ba bide bide. Era soi dada, phir jaha maya era ha. Entry fees no nera. Asa si. Tuisi ni la. Sgang ha ansa la haba la habai kamu, thikhabo oba la ili mus ili saja ya, ya dong, mane ili sal phai ri ya. Ode bani ansa habai bat mane pura bising gutu ola habya ha, thikhabo khali baja mon wi kami bala, ode he ska jom phai bala, jende hagra kisi phai ba, ode duhala jende min ro, jende masi kara harif kadala. Ode bani jini go naga jaba ne jini phin phai mai buke. Sgang ha ansa ili, ansa hili ili gari bai nu kamu, thikhabo do phir naga jaba nu phin phai ma. Ode he era buke longthai. Kra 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 baidu. Rasta dekho bhai, rasta. O, lama tre ili. Yang tis ko hera. To thep de hagra se mani. Ska ha, hagra bela ja jong la ha. Shivling da mane hane bela ja jong du jar, kidhar kidu de. जाते हैं, अंदर में क्या होता है? Naikhe na phaikha? Ode. Hamin dong de. De, de, de. Oh, hamin kama? Kha tene. De, de, de. Doira ani fan khe maya ba, ar subscriber khe. Ar handsome wala le ha. Longkhor ha mani sgang ha era ha re buke Tularam cave si. Tularam cave. Hi. Okay. Go, hapsa ma, go, hapsa ma kha. Dok, dok, numa kha, dok, numa kha, dok. Jini ne ge haba ge. Jini sa halong ne de. Ero ke lama sabla, jini de da. Lama sai bo. Jing sgang ha ansa phaiba de. Jing de ge habba. Thikhabo tode kita habya kha. De sala hadur dong bani. Era kong thamon do bani. Mor jom khin bani. Jing thama. Mor bagi smas don mor kha. Don mor don hamya bani. Gitu ma. Main gate के. Wow. क्या बात है, क्या बात है। Jing bising habdu mahar ba le ba. Wai khusu dim shari sa gamdu. Wow. Tore pura bising ha sokha, era la pura building lai. Wow. Ning na longkhor bising habai ba khinna khinya? Khinya? Ning phaiba dong khona giri sgang ha? Agi siya phaiba. Phingin ja do ja? Thai, thai, thai. Takin do. Misti ngam sera de. Abo kha maising bani longkhor bising ba ruma. Makai mas bo ba ticket phaila ba. Sophaiba jang nang par par la longkhor bising habya bani. Prago gini sebentar, tore sai system ba ge. Har har masi maju du, era phai dada, kisa kilim jibai gud la phai. Crowd go de he. Ode he, era de gud ji dong. Nadu nadu mui ham si. Duha de dui thara klong ma, dui thara thamai no lama jakha, ilego. Jisli ba sa wara glung. Nang phai, oi, le pegang, pegang phai. Pegang lain ba. Nile, nile. Sophaikha, odehe, era habo ulining, nari gajabo uli la, 11 pula mislaya. Pura majang sisi se era ha. Duhala jing, ijina thabai kha, ode jing phaiba lama lai jing phaiba, odehe, phir ulining do so de phuru phir nang, ijina masa wai gajom do, ujin dilangbo nang, bili longkhor su jinna. Ejang de, gabang de longkhor thuya, thikhabo, era wasi jabi. Juri ana jinde. Sisu salima. Duhala, ejang de thanglaikha, uli jing, ar mas step thangna nuju kho, thangna. Net ni bare de mas step na, net je pura zero se net na. Longkhor basa ya ba khe. Ram paja la khasibi, bisa bede bede he. Ye. Naji bo. Ibna je, yo. Hamalai, lai, lai, ma, beli, beli, beli. Yo, ram na agade uli jaya. Atum rok de se, era bisa ko. Era la, ger la, era la. Kiri era de. Wow, ai, putung ni na pai. ए, भूत आए रे, भूत, भूत, भूत। चलो, चलो। ए, भूत आ गया, भूत। Ye thendo khim do. Mama. Era de naji bo. Mamai dong, mamai dong. Wow. Oh my God. Gapsna jang bhoot phebi na jing. क्या बोला तूने? Re, oh, si tolong era. Tharo ek khin bijin de. Elba kau robi, robi de na. Rok thai, rok thai chala do. Hai, naji. Tha, khora bai phela sing mo se. ये देखिए भाई। Wow. कैमरा नहीं पहुँच पा रहा है। चलो, अंदर। Thuma, pura thuma. ये खतरनाक है रे भाई। Wow. Dikhala ujin la. Ha? Dikhala. TV. Wow. Asli aku jam jam lo ya, thikhabo habi hado de. Habi habi ya. Ang khular mi khem bar. Khular mi khem na, ekdom nai bela ya. Ska ha jerao baini kha, ma jabaini kha. Ode he, hamthar da, ekdom baha dujang. Esa bili longkhor jadu. Oke, hamthar da ding ba, esa de. Ulle jadu. Oh, ulle jadu. Pura ha gaja sta bili kabla banura, ha kabla thar sung da. Bo habring giri sa de kabla bain bangma ho, yupsa bang dong. Tamo bai sabo mo. Thangba bai sakha bang sabo, misala. Lama bang mani. Pura baigo bai lam se. Ko tes baigo baigo bai lam mamai, bai bai lam. Sam lai ya. Lai mas na betar kha, obar itu de. Baigo phim ja, bisa de pura hang mai bo, hang bon jadu obani. Jiba guri aro obani. Ora subai lam se obani. Hamai lama do de. Chalo, chalo. Tularam cave phila phila phai kha, obani tula thamai lama na. Thamai lama na? Thamai kha. Tula har bar go har bar ja lama kha. Odebani jini blog e songde khe kha da. Era ning saman. Ode khirbo phaida era ha tong si songsa bi hambi. Era thikhabo khali par par jin mung kisa khom jadu. Odebani kisa digar do. Crowd phe man de ya do. Crowd phe man de ya. Salam kuir final ding gibin video.